Sòm 64. Bondié Senyè, mwen la ka jémi, kouté mwen. Pwotéjé mwen kont lènmi mwen ki ka fè mwen pè. Tiré mwen anba konplo sé malfétè-a, anba moun ki ni lanmen sal. Lang yo filé kon razwa, é pawòl ki ka sòti an bouch yo sé flèch anpwazonné. Yo ka séré kò yo pou vizé moun ki inosan. Yo ka tiré anlè moun san avèti yo. Sé méchan-an pa pè ayen, yo sanfouté. Yonn ka ankourajé lòt pou fè sa ki mal. Yo ka mété yo dakò ant yo pou pyéjé moun. Épi yo ka di: "Ki moun ki ké wè nou?" Yo ka katjilé tout mové kou ki ni. Épi yo ka di: "A, zafè nou bèl wi." Mové lidé, mizè, sé sa ki an tjè sé moun-la. Mé Bondié ka voyé flèch asou yo, é lamenm mi yo blésé. Sé pawòl yo menm ki ka fè yo tonbé. Tout moun ki ka wè yo ka twazé yo. É sé alè-taa, tout moun ka pran pè. Yo ka alé fè moun sav sa Bondié fè. É yo ka pran lison adan tou sa i ka fè. Tout moun ki ka maché dwèt ka twouvé jwa adan Senyè-a, é yo ka jwenn pwotèksyon anba zèl li. Tout moun ki ka viv kon Bondié lé viv ka ba'y tout lwanj.